ہتا، ژٕ کیٛازِ چھُکھ یوٗت پریشان، ہا؟ ہے موجہِ آسہٕ نا، پیٹٮ۪س 500-600 ٲسِم، مےٚ ٲسۍ رۄپیَس 6 لَچھ أنۍمٕتۍ تَتھ پٮ۪ٹھ۔ آے آسہٕ نہٕ پریشان، بہٕ چھُس دَپان، بہٕ کُس جواب دِمہٕ تٔمِس، ییٚمِس مےٚ تِم پونٛسہٕ ہیٚتۍ؟ اَدٕ یِمَے ٲسۍ وَنان، یہِ ہسا یہِ وَتھ بَنٲو اَسہِ نٔو تہٕ یہِ کیٛازِ گٔے بنٛد؟ کَتہِ؟ نَے، آزَے 20 دۄہ گٔے أتھۍ سۭتۍ۔ آے کَرو أسۍ ہے مُصیٖبتَس لٔگۍ۔ نہ، دوٚپُکھ نا، یہِ گٔے وَتھ یَلہٕ۔ تۄہہِ اورَے چھِ زَہر کھٮ۪نَس پیٚمٕتۍ سٲری کٔشیٖرِ ہِنٛدۍ۔ تہٕ کیٛاہ وَتھ گٔے یَلہٕ؟ آز وٲتۍ یِمَن 20 دۄہ وَنان، وَتھ گٔے یَلہٕ، وَتھ گٔے یَلہٕ۔ اَدٕ گورمٮ۪نٛٹ چھَنہٕ کِہیٖنۍ کَران۔ تیٚلہِ آسہِ ہَکھ نا کوٚرمُت۔ اَدٕ وۄنۍ پَتہٕ چھَنہٕ وَتھا، دَپان چھِنہ یَپٲرۍ چھِ گژھان۔ کِہیٖنۍ نہ، ژۄپٲرۍ بنٛد۔ تہٕ یَپٲرۍ بڈگٲمۍ کِنۍ دَپان سوزان کَپٲرۍ تام۔ کَپٲرۍ بڈگٲمۍ؟ تہٕ مۄغل روڈ کِنۍ۔ دوٚپُے نا، سۄ آیہِ بنٛد ژۄپٲرۍ۔ مانہِ کھٕے نہٕ یورُک۔ اَدٕ وۄنۍ کَتھ چھُے ژےٚ ٹٮ۪نشَن؟ آسٮ۪م نا؟ وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ یہِ اوس ژوٗنٛٹھۍ مۄکلے قٕسمَتَس۔ ؤسۍ پٮ۪تھ تہٕ دَپان، ژےٚ کُس چھُے تَفریٖق؟ اَدٕ یہِ اوس قٕسمَتَس، ژٕ کَر۔ موجہِ رۄپیَس ٲسۍ کٔژ تام لَچھ أنۍمٕتۍ۔ مےٚ دوٚپ، یہِ ہا یہِ جُنیدَس، أمِسٕے لَگہِ پَرنَس۔ مےٚ ٲسۍ ہا پانَس خرچٲومٕتۍ۔ اَدٕ وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ سُے گوٚمُت خۄدایَس حوالہٕ۔ موجہِ بِہِتھٕے چھَکھَے؟ اَوا، یے نہٕ کیٛاہ، وۄنۍ کیٛاہ ڈِسکو کَرے ییٚتہِ؟ ژیٖٹۍ نیرَس بَناو اَکھ بَتہٕ کھٮ۪مو نا۔ وٕچھ تا، مےٚ نا یَکھتٕے تَلَے نہٕ ہور۔ مکایہِ وَچہِ کیٛاہ کَرُن یَتھ سۭتۍ؟ یہِ ہا أنۍ مےٚ دوٚپ کھٮ۪مو تہٕ۔ اَدٕ دِ بٕزِتھ رَٹھ۔ پاورٕے نَے چھُ ہیٖٹرَس پٮ۪ٹھ، بہٕ ژھاوٕ یِن پاور پَتہٕ بہٕ دِمہٕ۔ اَسا تُل نَے وۄنۍ یہِ خۄش گژھی۔ موجوٗ وۄنۍ کر ژٕے کینٛہہ دۄیہِ خٲر۔ ہتا پروردگار بوٗز تَتھ مُلکَس جہانَس أنۍ تَن شوٗب۔ آمین۔ سانٮ۪ن خٲطرٕ کٔرۍ تَن تی یہِ رُت گژھِ۔ آمین۔ کُل عالمَس خٲطرٕ، یہِ ہسا کُل عالمہٕ کٮ۪ن مُسلمانَن خٲطرٕ۔ ختمٕے گٔے، وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ نہ، وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ وۄنۍ چھُنہٕ وُہَرَن باپٲرِس وَننَس تہِ پونٛسہٕ دِ۔ ہتا کیُتھ لَگہِ سُہ وۄنۍ؟ کَتہِ اَنہِ؟ بہٕ ٲسٕس دَپان اَکھتُے، یہِ ہسا یہِ، بہٕ بَرٕ ہا عُمرَہَس فارم، شوق اوسُم۔ اَدٕ وۄنۍ تہٕ ییٚلہِ تۄہہِ یی کوٚرمُت۔ کینٛہہ نہ پَرواے موجی، وٕچھو وۄنۍ کیٛاہ گژھِ۔ نہ، وۄنۍ مےٚ تہِ ٲس آش، مےٚ دوٚپ، یِہُس چھُم یہِ ہسا یِمَن کۄٹھٮ۪ن منٛز ہٮ۪کتھٕے رَژھ، خبر پَتہٕ آیِنٛدٕ کیٛاہ دٔلیٖل آسہِ تہٕ مےٚ دَپیو، یِہُسٕے کَرٕ ہا۔ تۄہہِ سوزَتھ بہٕ کُنہِ تہِ حالتَس پٮ۪ٹھ۔ تَو یہِ کیٛاہ پَرواے؟ تہٕ بہٕ لَگَے ؤنٛدِتھ۔ خۄداے سوٗزنیو عرشُک خرٕچ، آمین۔ عرشُک خرٕچ سوٗزنیو۔ آمین۔ آباد کٔرنیو، آباد کٔرنیو۔ آمین، آمین۔ ہر زوال نِش رٔچھنیو میون پروردگار۔ بس یِہوٚے دۄیہِ خٲرا ٲسۍ زِ ژٕ کران تمامن بوزن والٮ۪ن، وٕچھن والٮ۪ن۔ یِہوٚے دۄیہِ خٲرا ٲسۍ زِ کران۔ اَوَے۔ اَوا۔ ہتا بہٕ کرٕ ہا آرام گٲنٛٹہٕ کھنٛڈ۔ ہسا کیُتھ آرام، رژھا ترٛاوٕ ہا۔ کیٛازِ؟ وۄنۍ تہِ چھُم یِہوٚے تلواس ہیوٗ ہاٹ وۄتھان۔ آ، بَلاے دِس۔ ژٕ دوا پھوٚل چھَکھ کھٮ۪وان؟ ہتا کھیوٚوُم نا، وۄنۍ نے کھیوٚوُم۔ اَدٕ تیٚلہِ کیٛاہ چھُے باسان؟ ہتا یہِ دوا بوتل تیز، وۄنۍ اَمی نہٕ بہٕ نہ چَمَے، ژٕ چھُکھا مانان؟ موجوٗ وۄنۍ نَے اوسُم کُنیُک ٹٮ۪نشَنٕے۔ مےٚ دوٚپ وۄنۍ یِہوٚے جُنید کُنہِ بیرِ بَچھِ لَگہِ ہا نا۔ اِنشاء اللہ الرحمن، نا لَگہِ نہ، بے عقل۔ شادہ۔ وَنہٕ؟ سیُن کیٛاہ چھُتھ روٚنمُت؟ سیُن حظ چھُ ہاکھ روٚنمُت، بیٚیہِ کیٛاہ؟ شیرزِ ہا تیٚلہِ بَتہٕ۔ نہ، اورٕ آسہِ یہِ بوے پَکان تہٕ پَتہٕ شیرو الگ الگ۔ آ، یہِ کیٛاہ سُہ تے آو تہٕ شیر۔ آو کَم لَگیو، ہا؟ آو، آو زٕے۔ ہَتہٕ کیٛاہ چھِ؟ مےٚ ہا پیٚیہِ زٕے پویِنٛٹ۔ کیٛاہ زٕے پویِنٛٹ؟ 2 پویِنٛٹ پیٚیہِ۔ آ، وَنہِ؟ وۄنۍ نَتہٕ آسٕے۔ ہاے، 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 ہاے۔ ہتہٕ کیٛاہ؟ آ، ژےٚ چھُے ہے مَس تہِ دوٚپ، جُنید۔ مےٚ ووٚن پوٚزُے، ژٕ مہ ژٕ رُکھ کَتہِ ووت؟ ژوٗرِ۔ ہتہٕ؟ نا، ہے۔ تیٚلہِ کیٛاہ گوٚو؟ ژےٚ ما کیٛاہ گوٚو؟ چھِ شرٛاکھ وٲجمٕژ؟ نا، تہٕ یہِ تیٚلہِ یہِ کیٛاہ کوٚرُتھ ژےٚ؟ ہَتہٕ حظ اوس پٮ۪وان ؤلۍ ؤلۍ یی کَرُن، یی کَرُن۔ ژٕ کیٛاہ وَنان مےٚ 2 پویِنٛٹ اَن ژٕ؟ ہتا پویِنٛٹ کیٛاہ گوٚو؟ 2 نمبر چھِس پیٚمٕتۍ۔ وۄنۍ کۄس نمبر؟ فیل ہے گوٚمُت کیٛاہ؟ سیوٚد وَن سا، دَپُس بہٕ گوٚوُس فیل۔ فیل چھُ گوٚمُت؟ تیٚلہِ کیٛاہ؟ ژٕ اَن ایڈوانس ژوٗنٛٹھۍ باپارٮ۪ن نِش، یہِ کۄس اُمید ٲس ژےٚ لٲگِتھ أمِس پونٛسہٕ رۄپیَس 6 لَچھ لٲگِتھَس ؤریَس ہوٚتہِ أنِتھ ایڈوانس؟ لاگہِ ہے گَرَس لٲگِتھ أمِس۔ وۄنۍ کۄس آش چھِ تَلو، یہِ کَتھ ایٚگزامَس گوٚو وۄنۍ کالِفاے؟ وُنہِ اَکوے دیُتُم ایٚگزام۔ ہے نا، چھِنہٕ أمِس 3 پویِنٛٹ پیٚمٕتۍ، أمِس چھِ 3 پویِنٛٹ آمٕتۍ شاید۔ ہَتَے گژھِ سا پُکُن، یہِ وَنہِ ٹَر۔ وۄنۍ کیٛاہ گوٚو ہورٕ لُکَن تہِ؟ یا ییٚمے منٛز آو زیادٕ سَکھ ڈِسکَوری ساینَسَس منٛز۔ ہاں؟ پٔتمہِ لَٹہِ آو أکِس کِتابہِ سَکھ، تَمہِ برونٛٹھ آو أکِس کِتابہِ، آز آو تُہۍ کَر ژھۄپہٕ، وۄنۍ کیٛاہ گوٚو؟ آ، یے وۄنۍ لۄکُٹ چھُ۔ ہَتَے، ہَتَے، یَپٲرۍ ہے جُنید ہو۔ آ، مےٚ اوسُکھ ژٕ باسان قٲبِل۔ گوٚو پننے، تۄہہِ چھُو نا گرے تُلان، گۄڈے دیُت تُلو گرے۔ ژےٚ وٕچھُے نا أمۍ کیٛاہ کوٚر گرے؟ بہٕ ییٚتہِ نٕے درٛاوُس ودان ودان۔ وۄنۍ کر کٲم، اڑو، یتھ سانہِ سختی کُن تھاو نظر، ہۄپٲرۍ چھُنہٕ ژوٗنٛٹھٮ۪ن تہِ یِوان کِہیٖنۍ۔ مےٚ حظ چھُ پننہِ جایہِ پانَے احساس، بہٕ کرٕ ہا محنت۔ تیٚلہِ کَرُن تہِ چھُ۔ آے وۄنۍ یہِ چھےٚ، ژےٚ چھےٚ یہِ 2 لمبر پیٚمٕتۍ۔ یہِ چھا یہِ کَڑان پیپر تہٕ سالی؟ تو کیٛاہ؟ وَلہٕ کینٛہہ نہ چھُنہٕ، مو ہار ژٕ ہٮ۪مَتھ، دِ بیٛاکھ چانسا۔ ژٕ دِ، ژٕ کر کٲم، وَلہٕ وۄنۍ۔ بیٚیہِ ؤری ہیٚزِ بیٚیہِ باپٲرِس ایڈوانس 8 لَچھ ہیٚزِس، ہا؟ نہ، ہیٚیَس نہ، ژٕ چھُکھ زیادٕ، یہِ ہسا یہِ۔ ہے، پَتہٕ کیٛاہ؟ یہِ لَگہِ مُلٲزِم، پَتہٕ کیٛاہ؟ یوٚتام زِندٕ چھُکھ، توٚتام سَپدِ ایڈوانسٕے یوت تہٕ أمِس لٲگۍ لٲگۍ۔ لَگہِ کَتھ یہِ بوے ژےٚ، ہاو؟ کیٛازِ لَگہِ نہٕ؟ یہِ لَگہِ بوٚڑ بار اَفسَر۔ شیرِ ژٕ کُن بَتہٕ۔ تُل وَلا باغَس پَگہٕے پٮ۪ٹھ ژوٗنٛٹھۍ والنہِ کٲنٛسہِ۔ ہَتہ کوٚت گژھکھ؟ آ، ژٕ وٕچھ اَنَم جی کیٛاہ وَنان۔ اگر ژےٚ رۄپَے ژایی دٮ۪ماغس، ژٕ کَرَکھ نہٕ کِہیٖنۍ۔ اَنَم جی نہ چھَنہٕ، یہِ چھِ یَلَم جی۔ بوز، بوز۔ یَلَم جی چھُ یہِ، اَنَم جی نہٕ۔ بوز لَگیو وۄنۍ دِتھ۔ أمِس نَے زٕہٕنۍ یہِ بُتھ آسان بوز، سیوٚد۔ بوز۔ اورٕ چھِ گژھان لُکھ گژھان بَرٲے کَرنہِ، 800 اَنان دۄہَس۔ ژٕ نَے لَگے گۄگجہِ کَڑنَس۔ اورٕ چھِ زَنان مۄہنی گژھان بَرٲے۔ ژٕ چھُ نظر، کیٛاہ ییٚمِس نَے پَنُن وَننُے کینٛہہ؟ ژٕ چھَکھ زیادٕ کھوٚتمُت سون کھیٚنۍ۔ ژےٚ چھُے نہ یاد دَپان، ژےٚ چھُے نہ یاد دَپان۔ ہے، وۄنۍ گژھٕ بہٕ یہِ ہسا یہِ بَرٲے۔ ہَتہ بہٕ کیٛاہ کَرٕ کیٛاہ؟ اَدٕ تیٚلہِ کٔمِس ووٚنُتھ؟ ہَتہ تیٚلہِ کیٛاہ ووٚنُتھ؟ یہِ اوس کٔڑمُت۔ ژےٚ گوٚو مےٚ یہِ ووٚن یِم۔ بیٚیہِ کَتھ پٮ۪ٹھ چھِ ژےٚ یہِ موج وۄتھان دۄن دۄن پھَلٮ۪ن بَتھ ژَلٕے ماجہِ؟ ہے، تَلَے ژھۄٹرٲیِو ہَتہ مَسلہٕ۔ گٔے یَپٲرۍ وۄتھان چھِ یہِ ہسا بَس۔ ہے، موج کَرِ۔ ہے، مےٚ مالُن۔ موج۔ ہَتہ کیٛاہ کھوژناوُن مےٚ؟ کَر ژھۄپہٕ۔ اَے بہٕ چھُسا کھوژان؟ میٛانٮ۪ن مالَن سۭتۍ کَر فٲصلہٕ؟ تٔمۍ ہیوٚت وَدُن جُنید نٕے۔ ہیٚیہِ نہ وَدُن، پرٛاپرٹی ہے فارم۔ تۄہہِ ہے کیٛاہ کوٚروٕ؟ کوٚروٕ کیٛاہ؟ کوٚروٕ کیٛاہ؟ سورُے خطا یَتھ۔ اگر أمۍ زور دِژیو، بہٕ گژھٕ ہا پاس۔ بہٕ ما گژھٕ ہا پاس؟ یہِ اَنَم جی لٔج مےٚ پَتہٕ۔ یہِ چھِ مےٚ گژھٕ ایٚگزام دِنۍ تَمہِ ساتہٕ تہِ پامہٕ، یِمہٕ تَمہِ ساتہٕ تہِ پامہٕ۔ بیٚیہِ چھُ بوزُن پٮ۪وان صرف 10 مَرلہٕ، 10 مَرلہٕ۔ بہٕ چھُس دَپان، کَرٕ کیٛاہ بہٕ؟ بہٕ کَرٕ تَنہٕ پَتہٕ۔ ژَلنووُتھ یہِ جُنید۔ اَدٕ کیٛاہ ہا کَرِ؟ پانَس یِیَس نہٕ أمِس شرم۔ ہٲیِو ہَتَکھ وۄنۍ بِچٲرِس۔ ہَتہ یہِ چھا، یہِ ہسا شیطوٗر شرم، یہِ راتُک بَچہٕ، ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ ہَتہٕ وٕنہِ چھُے راتھ کیُتھ گرٛیجویشن مۄکلٲوٕن، کَہے وۄنۍ چھُ کیٛاہ ڈِگری تہِ کَرٮ۪ن أمِس۔ اَدٕ کٔرۍ تہٕ نہ، چانیو بایو پوٚرُے نہٕ تہٕ یہِ ہسا تَمیُک مطلب گوٚوا، میون خانہٕ مول پَری نہٕ؟ چٲنۍ بٲے چھِ یہِ ہسا یہِ کٕہٕنۍ کامہِ ہے، یہِ گوٚوا بَتہٕ کھیوٚن؟ کَران تہٕ یہِ ہَسا وَنان چھُنہٕ یہِ بَتَے کھیوٚن، بِہِو تُہۍ۔ ہَتہ میون پَری نہٕ۔ یہِ نظر ماجہِ ہُنٛد طرف کیٛاہ چھُ کَران؟ ہَتہ اَدٕ کیٛاہ کَرِ؟ ژٕ نَے وۄنۍ مَران تہِ چھَکھ، مَرٮ۪کھ ہے، گان گژھٮ۪کھ صاف۔ ہَتہ گوٚو۔ اَے پھَٹہٕ کھٔج یہِ ژٕے، پھَٹہٕ کھٔج۔ شِکَس لٔگۍ نٕے۔ ژٕ چھَکھ دَپان میٛانہِ زبان کیٛاہ چھِ ژےٚ خراب؟ کَتھ پٮ۪ٹھ ووٚوُر؟ کَتھ پٮ۪ٹھ ووٚوُر؟ میون خانہٕ مول تہِ کَرِ موٚزوٗرۍ۔ کَتھ پٮ۪ٹھ ہَتہ ووٚوُر؟ سُہ ہَے بَنیم اَفسَر، سُہ ہَے بَنیم بوٚڑ اَفسَر۔ بَنیو مےٚ یَوٕ۔ روزِ وۄنۍ پھِرُن قومَس تُہٕنٛدِس۔ اَسہِ کَتھ چھُ سُہ ہَے روٗدُے پھِرُن؟ سُہ ہَے روٗدُے، وٕنۍ رَٹے آوُے فیل گٔژھِتھ۔ وٕنۍ رَٹے آوُے فیل گٔژھِتھ۔ موٚزوٗر۔ شِکَس لَگ۔ میون خانہٕ مول بَنہِ ڈاکٹر۔ ژےٚ نہ چھے زبانٕے شوٚد، طریٖقٕے نہ چھے کَتھ کَرنُک، کَتھ پٮ۪ٹھ ٲسَکھ ووٚوَر کَران؟ ہے، ژےٚ کُس طریٖقہٕ چھُے؟ ژےٚ کُسُے طریٖقہٕ چھُے؟ یا چھَس یہِ بہٕ پَکھ وُڑان۔ یہِ نَے ووٚنُے مےٚ شفَس، سُہ ہَے کَڑی کالو کال گَرِ۔ کالو کال کَڑی۔ ژٕ چھَکھ اَدلہِ بدل وَنان تہٕ تَمیُک مطلب کیٛاہ گوٚو؟ بدل ووٚن۔ مےٚ کُسُے ووٚن؟ مےٚ سیوٚد ووٚن۔ ژےٚ چھُ زیادٕ مےٚ لوگمُت یہِ ہسا پٮ۪ٹھو بُل۔ اَفسَر چھُے ژےٚ لوگمُت۔ ژٕ چھَکھ نہٕ دِوان یہِ گژھِ نہٕ بُزرگ آسٕنۍ، ژٕ چھَکھ یہِ ہسا یہِ چونٛٹھ مُرَن۔ منٛدچھان چھَکھ نَے۔ لُکھ ہٕنٛز ہَشہِ وٕچھ کہِ، لُکھ ہٕنٛز نۄشہِ وٕچھ کہِ، گُل تہٕ گُلزارَے پھَلان۔ مےٚ نہ چھُنہٕ غٲبت کَرنَس عادت۔ ہَتاے چھَکھ نہ کَران۔ تُہۍ وۄنۍ ژےٚ چھَے زٕے کامہِ، غٲبت کَرٕنۍ بیٚیہِ بومہٕ کَڑنہِ۔ بوٗزتھا؟ تھاوٕنۍ۔ لُکھ ہٕنٛز ہَن نۄشہِ ہُمَے منٛز ترٛاوٕنۍ ٲس، نیرِ مےٚ وۄنۍ یِنٕے ہمساے یور۔ تِم ٲس پِہُنٛد پَے۔ بہٕ ہَے ژھۄپہٕ کَران۔ یہِ ہاے ہمساین پاے۔ بُڑٕ چھَس، یِم دۄہ کَڑ تِم کَڑ اَسان اَسان۔ مےٚ ہیوٚک وۄنۍ۔ پانَس کَڑَکھ اَسان اَسان دۄہ، اَسہِ کَڑنایَکھ وَدان وَدان۔ نَے، ژےٚ کَتھ ووٚنُے کینٛہہ؟ ژَے بادشاہ چھَکھ۔ میٛانہِ خۄدایا، مےٚ دِ پنٛنٕے تار، دِ مےٚ وۄنۍ۔ کُنہِ پٲٹھۍ گوٚژھُس بہٕ لاگُن مُلٲزِم۔ جُنید۔ جُنید۔ مو ہار لَگیو اوش۔ ژٕ کیٛازِ چھُکھ اوش ہاران؟ بہٕ ہا لَگے اَتھ بٔڑِس کَلَس۔ اَتھ بٔڑِس کَلَس منٛز آسہِ بوٚڑُے دٮ۪ماغٕے، ژےٚ چھُے بوٚڑُے تالے تہِ۔ وَلہٕ وۄنۍ صبرُک پھل چھُ میوٗٹھ، یہِ گوٚو آز، بیٚیہِ ساتہٕ تھٲیزِ دھیان۔ ہَتو پنٛنہِ آیہِ محنت کَرے۔ ژٕ ہا چھُکھ محنت کَران تہٕ وۄنۍ گوٚو بیٚیہِ ساتہٕ گژھِ بیٚیہِ رَژھا محنت کَرٕنۍ۔ وٕچھ مےٚ، اَسہِ ما پیٚیہِ ہا یوٗت بوزُن۔ وٕچھو، بہٕ درٛایوس۔ دِن نہٕ بوز، یہِ چھُ پوٚز کَتھ۔ یہِ تہِ چھِ وَنان، یہِ چھے بٔے کاکٕنۍ، یہِ چھے وَنان جیڑٕ سۭتۍ۔ یہِ چھِ صحیح کَتھ۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ، زَن بوزن ہوتٮ۪ن ہمساے دَپن، أمۍ چھُ باپٲرِس ہیٚتمٕتۍ پونٛسہٕ، تِم لٲگِن بٲیِس پَڑھاے، اَہَن تِم تہِ وَنن یی۔ آ، تیٚلہِ چھُنہ پَرنُے۔ پَرُن ہا چھُ۔ یہِ ییٚمِس پَرناوان چھِ کٲنٛسہِ، تٔمِس چھُ پٮ۪وان کینٛہہ نَتہٕ کینٛہہ کَرُن۔ آ، ییٚتے وٲتۍ ہوٹل والٮ۪ن ہٕنٛدۍ شُرۍ، تِمو نیٖٹ گوٚو مےٚ کارِ پَنٕنۍ۔ پَرنووُکھ مُلازمت موٗجوٗب۔ بہٕ چھُس أچھ گاش تہِ گوٚو مےٚ پوٚزُے، سُہ چھُ مےٚ محنت تہِ۔ ہے کران چھُس، وۄنۍ کیٛاہ کرٕ اَمہِ کھۄتہٕ؟ أچھ گاش چھُ مےٚ تہِ لَگیو، مگر ژٕ گژھکھ مُلٲزِم لَگُن، مےٚ چھُ تھاوُن پھِرُن۔ اِنشاء اللہ، اِنشاء اللہ لَگہٕ بہٕ۔ وار روزُن۔ بہٕ لَگہٕ۔ مگر یہِ کَتھ شکلہ چھَتھ ژےٚ بَنٲومٕژ؟ ہُہ دوٚپ مےٚ نا، اَتھ اوس صرف یی کَرُن، ہُہ کَرُن۔ دِ نظر۔ مےٚ کٔر پَتہٕ کَٹٲیی۔ ییٚمہِ آیہِ ژےٚ مَس چھُتھ کوسمُت، دَپہِ بیٛاکھ، دَپہِ دوٗرِ، دَپہِ أمۍ چھُ سَتہِ لَٹہِ MBBS ایگزام کوٚرمُت کریک۔ سَتہِ لَٹہِ۔ ییٚمہِ آیہِ ژےٚ یہِ مَس چھُتھ ہُہ۔ بوٗزتھا؟ تَلہٕ ہا، ژٕ تہِ وَنکھ وۄنۍ یی۔ کر محنت، أنزَن کَتھَن مہٕ سَن کینٛہہ، یہِ تہِ چھے پوٚز وَنان۔ کیٛاہ اَتھ تھووُم تہِ نہٕ کینٛہہ۔ وۄنۍ چھُ مےٚ سونٛچا پنٛنٮ۪ن بَچَن ہُنٛد۔ نہ۔ نہ مےٚ تھوو تہِ نہٕ کینٛہہ۔ ہتا، مےٚ روزِ یاد، ژٕ مہ ہےٚ ٹٮ۪نشَن۔ آ، مگر میٛٲنۍ سختی تھٲیزِ یاد، ییٚتہِ نہٕ پَگاہ مےٚ یہِ پَتہٕ پامہٕ دی۔ اگر أمۍ یی لوگُے کَرُن، تیٚلہِ مَڑَن بہٕ کِہیٖنۍ تہِ۔ نہٕ، ژٕ مہ ہار لَگیو اوش، مہ ہار اوش۔ تہٕ وَہَو لَگَے مہ ہار اوش تو۔ گۄڈٕ کَرَے بہٕ ییٚمِس باپٲرِس فون نا۔ تفریٖق تہِ ووت۔ ہیلو۔ ہے، ٹھیٖکٕے چھُوا؟ ژوٗنٛٹھۍ اَنوا؟ کیٛازِ؟ وٕنہِ گٔے، ہے، مےٚ ٲسۍ یِم گِرانَس پیٹٮ۪س اَکھ زٕ ہَتھ۔ یا گِران چھُو نہٕ رَٹنٕے، تیٚلہِ کیٛاہ؟ ٲریا، ہے، ٲرۍ کَتہِ روٗدۍ؟ ہے، آ سا، تُل، ہے، تُل سا، بہٕ تھاوَکھ گَرے۔ مےٚ وَن تہٕ، مےٚ ٲس رۄپیَس 10-20 ساسَن مجبوٗری نا۔ یہِ اوسُم نا یہِ لۄکُٹ بوے، أمِس چھُنہٕ یَوٕ ایٚگزامَس توٚگمُتُے کینٛہہ نا۔ اَوا، اَوا، مےٚ دوٚپ، بیٚیِس جایہِ بَرِ ہا فارَم تہٕ اگر رۄپیَس 10، یا تۄہہِ چھُو نہٕ پانَس پونٛسہٕ وۄنۍ۔ ہے، وۄنۍ وٕچھ، کینٛژھا کَر۔ کِہیٖنۍ نا۔ اَدٕ حض، کینٛہہ چھُنہٕ، تُلِو، تُلِو۔ تُلِو، تُلِو۔ أمِس تہِ نَے چھِنہٕ پونٛسہٕ۔